Mau chếp mau saứ dú, va ma hên song nọng chai đớ, muôn nị va, va ỉn hanh đớ, mự nọng cớt chảu hi í me cu ha côn ma va ỉn hanh bát sia măn đók. Cư va đớ, va nọng nị pi nọng ton đanh nị va sắng pi nọng đớ, ăn nị nẹ măn bản thơn đók sia, ăn nị nạ kiểu chụ ơi, đảy la nặm hin hinh ơi. ย เฮ้อ สินแต่ละอ้ายเอ้ยน้อง ฮ ักเอ้ยน้อง ให้จำซื้อเนื้อป้องกัน เอมัวปีเก่า โอ้ย อ้ายแสงเอ้ย กึนกอบเต่า ตามบ้านเดินมาพายหน้าป่าแต่หันโน ยิงเดียวฮือแค่หาหอดแป้งเดียวน้อง ม่วนง่ายเฮือนเมื่อหน้า เดี๋ยวน้องเดี๋ยวยิงจังมาถาม แต่ดอกอ้ายเอ ้ย เฮ้อ สินแต่ละปีเอ้ยน้อง ปัญหาน้อง เอ้ ย กำว่าจังเห็นอ้ายมาถาม หอมปังกินเก่า ปีจุกเนา วันน้องเด้อให้เดิบตกกันนี่ อ้ายแสงเอ้ย บ่จื้อน้องให้ว่าเจองำสั่งอักอ้ายกูเต ปีจังแก่ เสาน้องจิบาเป็นชื่อที่ห้า แม่นป้าอ้ายมึงโตแต่ให้ว่าหัวเจอ ยิ่งหื้ออักจัน แออันอ่อนเสื้อผัวฟ้า ซึ่งปากเกี่ยว จูเอ้ย สายด้านแอหิน นี่โอ้ เออ อันแต่อ้ายผัวฮักกัน สร้างสิ้นน้อง ปัญหา เกมรถไฟแป้ง เอ้ย กิโล เจอปีแค่เรียน เสาน้องแต่ยิ่งก็บ่า มาจอยยิ่งเดียว อ้ายเอ้ย ล้างเสียงกันหื้ออินเอียว จอยแห้งอินปาก เจอนั่นล่ะ พริกน้องยังมีเบียร์กันหนา นี่อ้ายเอ้ย อาหารบาทโตสะอาย แต่บ่สีสาขึ้น มาเกือบผู้สูงอิน ครับสินแต่เราเบ้อบ่จือล่ะ ว่าน้องเดือดเตียง เสียบฟ้าอ้ายบัว ก็ได้มา ตาบายิ่งมีฝัวยังแบ่งเจอไว้ถ้า ฟ้าเจอจอยกลุ่มเรากาสองอ้าย เบาเดหัวเจอยิ่งเอ อ เฮ้ อ เจอซื้อเราเจอ คือเต้นไปหนา มีคนเสียงพี่น้อง เฮ้ย เมืองแดดเจ้า ใครนี่แต่ว่าขอนปวนโด นี่อ้าย จะว่ามีเงินเต็มถุง เฝ้าเอาได้ ฝ่าพวกเขา เมืองไข่เอาโกบสามเมีย หาว่าอ้ายมึงเจ้าแป้งแต่เราอ้ายเกลียดดิ่ง ซึ่งความมีเงย ข้าว่าน้องจะอิ่ม โตจูแต่เมียหน้า ก็ยังป่วยเดียวนะหวัง แต่เราอ้ายเออ เฮ้อ บ่ปวนสั่งดอก เบียร์ไว้กูนั่นนี่ล่ะ อ้ายเอ้ยน้อง เฮ้ย หาว่าอ้ายมึงมาแต่ น้ามีย้อยมาแต่ตื่นเจ้าน้องล่ะ ก็เฮ็ดให้เจ้าอ้ายแต่หันโด ถึงนั้นเขาจังเห็นเอสุเฮียงเพลงสา มีเตือรา ที่ห้างเมือต่อยอ้ายเสงดอก ก็มีเงยเพลงอ้ายหัวอยู่ใจมากปัน กวางตรง ข้าบาได้เบิ่งหน้า เป็นน้องสวยล้างขุนเอ็มเตโร พี่น้อง ว่าจะยิงเอเอาปีอ้ายเป็นจู หาว่าเปื่อนเสาดอก เห็นหูเด้อเมียอ้ายก็มาต่อยตั้งหลัง เดี๋ยวดอกอ้ายเอ อ เฮ้อ น้องปาตา สร้างสิ้นอ้ายแห้งดู เฮ้อ อ้ายว่าเป็นเมียอ้ายน้ำย้อย ที่เจ็ดสั่งแหกกงอ่ำ อยู่เฮือนหัวเตียง จึงบ่าไปให้เมื่อให้ผู้สูงกว่าอ้ายแสงนอง เหลือแห้งหน้าต่อเหลือให้ เกินได้น้องเอ้ยได้ เป็นจูเดือขึ้นหนึ่งนอนเสียง เกินได้อ้ายเอ อ เออ จังปะโอ จังให้คืนได้คุณมาเอ้ย ปันพี่น้อง Hảư báu chứ nông thiêng ai báu e chá, pi ai côn khăm có đơ vơi, đảy nom đa, seng căn đưa siêng báo sao pi té hắn lông, ching đi ai hon saư lang siêng bay chiếp, nông chăng va hau, ôi, minh ngơi khai ni đảy hụ sắc, tô chu đưa siêng nang cong căm lẹo ni saư chaư. Siết đả. Seng ơi, mà siết quá, ai siết đau đau. Ôi, pháo quảng trời quảng có, nó có hết tô hở, nó bén của hù. Ai Seng ơi, đang pháo đây. Pên chu ai rú lai chào kia ơi, mú chăng he chăng, ổ quắm tô khót bầu hạc bén, hiếu nông kinh đi. Chào ba để rú xả. Tô chu đã món khắm phải, mú há ba mẹ ai hứ há hìn, lướt đế ta chiêu. Kinh đi ai ơi. Có đảy pin nà đó cái đi mưa phải lại chào ai đi. Lụt tài, hiến đâu lo hiến. Ôi, ai hà kinh gần. Ôi, mi ơi, pi chịu. Sau nông lứa thử hỏi thăm, ta đắc quán, nhìn ai mà dám, nhớ ai chẳng cả, có quán thử, quên để ba ai mà ổ, sáng chi chẳng có thể quán thăm đến nó. Mong con ai mà dám, họ đương thường dám, khó bắt tạt. Báu pháo những tống hù phăng ai đi hùa trời những ơ. Chàng bay kên đế siêng gió, kên đế cún ai ơi đó. Quắm chả ai hát chả siết xoay lông má hù là há ba nông chít thả. Pên chu đó mà cá ai hùa, tẻ ô, phần tay sắt chì ba mẹ phá mi phua phá hướn au nau. Há ba phá phốc hử, quán nông chính hón đới điệu, pi nông ơi ba siêng ai in iu, chít tôi tăng xế phá, bất pi nông chít dệt à, kéng nông chít kéo đi ngứa ngày, tẻ đó ai ơi. Ơi, phúc quán sáng ngày nà. Quán ba đà ba sứa quán chu quán bùng quán pi quán. Ê, ai mà hót phường những điều văn hóa. Ai mà khám ở đây, chít bày hót hươn, dám gì. Ê, quá ai Seng ơi, há ba pi ba thử. Chào nông sứa mộ, láng cửa kim, kên đi sum, chào mẹ im ai, chí hùa, tốt mứ lẽ nông. Há ba bia khắt khổng, quảng tông ai có mi miếc có mắc phỉnh, kên đi ai ô. Xin tè rò rà, lo ai ơ, bùn păn pi qua. Ê, sương peng ai, chăng hè bắt chế, ninh thảo. Xin đế ai Seng ơi, ai bố ơi, há ba nông tè, bắt dám nà. Tin chu rồi ai dú đài, thảo, cái đời qua, lẽ hiện ai sương, bé sáng cán bộ, cái đấy nông. Nông chịu, tô nói hả, gần lẽ đủ đó đi ai ơ. Chàng siết ta, chàng xoay cơn lê ninh ơi nó. Ra ai sương ninh chịu, nông chịu háng tinh của nông. Tè đó ai Seng ơi, chịu quyết định, mình đi tàng chứng sống khốn, chịu hết sang buồn buồn, sống hài, lặp lẽ hình nông. Chớ ni pi chít phạt. Ta con mưa lăng ký kết hôn tè quá, ha đấy con những chào sông của pi ai đã đắc tăng cái hồi. Chớ đời pi đính tàu, làm nông chứ kéo chứ mẹ cáo ai Seng tè đó ai ơ. Nông há chát ta ta, sáng xin ai buôn, chớ đâu. Ai Seng tè chào dệt của cúc là. Vô vang ai bùa tê chào dệt bùa cang đà. Lưng phải ỉm. Quảng con mẹ, chú ni mẹ ta này nó. Phải thôi. Thôi. Ăn ni nà nông hạc đà, phủ tướng cún hẳn. Ai ơi, chàng mắc quạp, hẳn quãm tóc ăn. Lo ba ế dòng đài khoản, ai ba đài po hình là em nông dân quảng hưng, hí cơ đê nông hạc ấy ta đài ai ơ. Hô, tên sư ꞌpéng ꞌcọ té mắc tố cắp song ải ít xì, phá tố cầu nền. Ăn ꞌva tố quyết định sơ đà, ꞌpi ꞌnị ꞌchí ꞌchoi ꞌmứa ngày cơn đế há bun ꞌpắn ꞌpi ꞌquá. Ăn ꞌva ải ꞌnọ ꞌcọ phaư ꞌpéng ꞌcọ té hê ꞌmí phua, ải ꞌcọ ꞌchí phaư đinh đông mắt tản. Chaư phaư đảy lả, lo ꞌva ꞌtí ꞌnọng ꞌmứa ꞌtáng ꞌmáng lai chảu. Té lo ꞌhặc ới, ꞌchớ ꞌnặn ải chắng chảu ꞌpéng ꞌcọ pay puông ꞌmướng ꞌlom bản. ꞌChí au ꞌpéng ꞌnọ pay khắp bản, lo phi ꞌphưa ꞌchoi khuông cuông ꞌmướng ꞌnặn ꞌnê ꞌnọng nả ải ới. Ô, ải té đảy ꞌnghín ꞌto ꞌquám siêng ꞌnọng cáo ꞌcợn đê đa, ải ới, ꞌhọt khót lả. Lo ꞌva ꞌpắn ꞌhọi ꞌpéng ꞌcọ ꞌva ꞌchí au ꞌsịn ꞌquá, ꞌchu ꞌchăn ꞌquá bun ꞌpắn ꞌpi ꞌquá. ꞌMá ꞌluống ꞌhặc ꞌpéng ꞌnọ, ꞌpéng ꞌcọ ꞌva ꞌchí cộp nảu ꞌsịn ꞌquá, ꞌva ꞌhặc đả báu ꞌmạy ꞌchí cộp cá song ꞌchái ꞌsịn ꞌquá. Ăn ꞌva ải seng ꞌnọ ꞌchí ꞌdệt phua ꞌmứa ꞌhại lom ꞌpéng ꞌsịn ꞌquá ꞌnọng nả ải ới, ải bua té ꞌchí ꞌdệt phua cang dú ꞌhướn đọt ꞌnưng khảu. ꞌChớ ꞌnặn ꞌchớ khảu đúc hính lả, lo ꞌva ꞌnón ꞌchọ ꞌchớ ải ꞌdệt ꞌsướng đaư ꞌmá ꞌlế ꞌnọng nả ải ới. Nhất thôi cái này vào đêm hai mà tôi quên rồi mà đấy. Ô, ꞌmự cứn té ải ꞌcọ đảy ꞌnghín phao tin ꞌmứa lai chảu, phá ꞌquám ꞌmứa hảư, té lo ꞌtí ꞌcới phá hảư éng lả. Lo ꞌva saư ꞌnọng ꞌcọ ꞌnhắng pá hing ꞌmứa tưng, té lo ꞌvới hák ꞌva hưng lai ải ꞌcọ ꞌvới đảy póng thong đa tó ꞌnhé ẻm ꞌnọng. Bang thík đa hưng ꞌmự ải pên ꞌnị ꞌhéng uôn, hiêm ꞌmá đa ꞌnị ꞌnọng lả ải ới, hên ꞌpéng ꞌcọ ꞌmá ꞌchí tiên khửn. Lăng ꞌháu ꞌchí khắp ải bón cơn đế ꞌchu ꞌchăn ới ta đảy ải ới. Ê, chắng ꞌmá ꞌtố bón cơn đế ải ới, chắng ải. Ôi, ꞌmự ꞌnặn ꞌtẹ ꞌna, ải ꞌtẹ sa ꞌháu ꞌpéng pay lom bản ꞌcọ bớt thỏng, ꞌnhính ꞌnhá ꞌnhính ơi, sa ꞌháu thík ꞌpéng ꞌcọ ꞌmứa táng cay. Chăm ꞌcứ điêu ꞌpéng ꞌnọ ꞌcọ bớt thỏng ꞌpọ cơn đế. Í ngắm ꞌva ꞌchí ꞌhẹn ꞌnọng ꞌmá cứt căm phải ꞌnị ꞌmướng ꞌbam ꞌná pa. Hák ꞌva ꞌpéng ꞌcọ ꞌcọ ꞌmá dú đắc cay, hing ꞌmá bớt thỏng đảy ꞌsịn ꞌquá, đu hính lả, lả ꞌnọi ꞌchọ ꞌhọt ép pay ꞌchương ꞌsịn ꞌquá. Chỉn ꞌtẹ hên ꞌpéng ꞌnọ em saư tảu póng, ꞌchớ ꞌnặn ꞌnọng phá hảư lo khay ꞌnị ꞌpi ꞌhéng ải saư ꞌmứa lo bun ꞌpắn ha. Chỉn ꞌtẹ ô, chăm ꞌchớ ꞌnọng ꞌnọ. Ô, ꞌchớ ꞌnặn ꞌtẹ em thík ơi, báu khay ꞌva hên ải bua ải seng ꞌmá ꞌló, ꞌmú ꞌcọ ꞌva báu ꞌchư ꞌchí khả. ꞌVa hên đả seng ꞌnọng ꞌmá ꞌtẹ báu ꞌchư ꞌchí khả, hính mẳn lăn phắng ꞌcứ đaư ꞌnọng ải ơi, ăn ꞌva hên ải seng ꞌmá ꞌchí au ꞌdệt ꞌpo ꞌchu. ꞌChí au ꞌdệt ꞌpo ꞌchu hính đả ꞌnọm ꞌnọi ꞌmá khí đăn ꞌtếng ꞌsịn ꞌquá ꞌnọng lả ải ơi. Ô, ꞌchớ ꞌnặn em thỉn ꞌnê hák ꞌva ꞌmắn ꞌkính đón khảu chăn ngắm ta lả ꞌtuổi ꞌnọm lả lăng khăn. Lo ꞌva ꞌpứng ải ꞌcọ chaư phaư ꞌmón hên, ꞌtẹ lo ꞌvới ꞌchớ ꞌnặn ꞌtẹ báu khay ꞌchí bók em thỉn ꞌna pứt sỉn khửn. Lo ꞌva cang đeng ꞌpéng ꞌmá ꞌsím héo cang bến ꞌsịn ꞌquá ꞌnọng lả ải ơi. Thế mới lạ. Ăn ꞌnặn ꞌtẹ ꞌpứng ải ꞌnọ đang phaư ꞌtẹ ꞌcọ ꞌchí phaư. Ăn ꞌva đang ꞌmón ꞌnọ ꞌchí ꞌmón sia đa ải báu phaư tản ꞌsướng sỉn ꞌdệt ác chản ꞌcốn ꞌmự đaư ꞌna. Phắng ꞌnớ em thỉn ꞌnớ. ꞌDệt ꞌto ꞌpéng ꞌcọ hák chắng tản ꞌquám bản kỉ đaư chắng gửi khắp hảư bua ꞌnị. Hák ꞌhiếng hảư phắng cai ꞌló. Ăn ꞌva ꞌmí ꞌmạy ꞌnọi ꞌtẹ ải chắng saư thùng ꞌló ꞌnê ꞌnọng lả ải ơi, ꞌmí ꞌmạy căm ưng ải chắng saư thùng saư pá ꞌmứa lom nẳng. ꞌVa ꞌmứa hảư đả khay ꞌnị ꞌnhắng au ꞌmá ꞌhiếng hảư phắng ꞌnớ ꞌnê ꞌchu đả lo ꞌcốn sương đang tản ải ơi. ꞌnọng ꞌnớ. Lượt, lượt, lượt ta.